Gaduna namai ama. Switch gate, taian switch gate ia ga·sugipaona. Da·ode nina gita re·bajok ia da·ode badiao ne agangenchim ode iakode agan atchaba na·song ma·sigenok ia de Sipang jolon ia de, ching area song Sipang jolon ia switch gate donga. Iano cha mande siaona re·baengbana joljol cha nijolenga. O saksa donga. Iade ma·nokrangniko achak bi·sa rim·bajolengaro. Dikda chel·aoniko dakple achak bi·sa mangsakon rim·bajok bide. Ayo keni niklade. Ianoba mande rochakna dona. Sal ding·a. Nameba nikja. Sal nangsakani gimin. Ode mande ina namaijok. Wemo. Wara yo. Yo, kusok tuisa. Ian, ia chin bulbulatan mo. Ia bulbulatisa, chi tango nanga. Ia mangki. Ia ramram mangkian baita, mahan ian cement dalai donggipan baita kg ong·gen ira, baita ton ong·gen. Baita ton ong·gen. Matchu pagasaro. Matchu paga waide, meba baita kg ritchani sopong dakgipa. 100 kg-ni sopong dakgipa budu. Ia ginok rode. Nina nangta nijok. Emna dode, ianiko dakai najok. Maiko nigen ia niade. Maina switch gate kode ian dakgiparangko step nongtet daka donga. Ian dakgiparangko ulbuleta. Ian ning·achi maiba dakgipa bosturang donga. Uko nina hamamang han. Ian dakgipa rokom rokom dakgipa mesokgipa dongjani gimin an·chingde nikjaro. Maina chi watani mamang han jokona.